بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Цул тӀаьхьа, лераме вежарий, вай тахана деша долош керла жайна ду, ша жима а долуш, ша чӀогӀа коьрта а долуш, и дешар, цу тӀехь дерг довзар, кхечарна а оцу тӀехь йолу и мел хуьлуш йолу ял, и Ӏамалш йича, кхечарна а йовзийтар чӀогӀа коьрта а долуш. ХӀокху жайни цӀе «أعمال ثوابها كقيام الليل». Ӏуьйкъана гӀеттина, буьйсина гӀеттина, ламаш дар санна, ял хуьлуш йолу Ӏамалш аьлла ю. Буьйсина гӀеттина, Ӏуьйкъана гӀеттина деш долу ламаш дуй, уьш санна, ял хуьлуш йолу Ӏамалш юьйцу жайна ду хӀара. ХӀара жайна яздинарг Мухьаммад бин ИбрахӀим ан-НуӀайм ву. «أعمال ثوابها كقيام الليل». Буьйсина гӀеттина, ламаш дар санна, мел хуьлуш йолу Ӏамалш юьйцу жайна ду хӀара. ТамхӀид, цкъа хьалха, дешхьалхе йоьшур ю вай. «الحمد لله رب العالمين». Берриг хастам АллахӀан бу, Ӏаламийн Дела волчу. «والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين». АллахӀера салават-салам хуьлийла пайхамаршха а, элчанашха а тӀаьххьарниг волчу набиййина Мухьаммадин, вай пайхамарна Мухьаммадан, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, «وعلى آله», иштта цуьнан цӀийнан охӀланна а хуьлийла, «وصحبه أجمعين», цуьнан берриг асхьабашна а хуьлийла. «أما بعد», цул тӀаьхьа. «فإن لقيام الليل شأن عظيم عند الله عز وجل». Баккъалла а, буьйсина гӀеттина ламаш дар АллахӀан гергахь чӀогӀа деза ду, чӀогӀа сийлахь доккха хӀума ду. «فأفضل الصلاة بعد الفريضة صلاة الليل». Дийнахь деш долу фарз ламаш дӀадаьхчи, уггаре а деза лоруш долу ламаз буьйсина гӀеттина деш долу ламаш ду. «ومن مزاياه», хӀунда аьлча буьйсина гӀеттина деш долу ламазан дикаллеха а, дозаллеха а ду, «أنه لا يكفر الذنوب فحسب». Буьйсина гӀеттина деш долу ламазаш дуй, цара къиношна гечдина ца дуьту стеган. Деккъа къиношна гечдина ца вуьту цо стаг. «وإنما ينهى صاحبه عن الوقوع في الآثام». Ӏуьйкъана гӀеттина деш долчу ламазо и къиношха цӀанварал совнаха, къинош леторах ларво иза тӀейогӀуш йолчу хан чохь. Юха а ваккха оцу ламазаш иза къинош леторах. «لما رواه أبو أمامة الباهلي رضي الله عنه». ХӀунда аьлча Абу Умама ал-Бахилис, АллахӀ реза хуьлийла цунна, дийцина хьадис ду, «عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال». АллахӀан элчано элира аьлла: «عليكم بقيام الليل», буьйсина гӀовтте ламаш деш хилалаш. «فإنه دأب الصالحين قبلكم». Баккъалла а, буьйсина гӀеттина ламазаш дар шул хьалха хиллачу дикачу нехан некъ бу шуна, бакъахьарчу нехан Ӏадат ду шуна. «وقربة إلى ربكم». Шу шайн Далла улле дуьгуш, шу шайн Далла герга дуьгуш Ӏамал ю шуна и буьйсина деш долу ламаз. «ومكفرة للسيئات». Къиношха стаг цӀанвеш ду шун, бусдеш долу ламазаш. «ومنهاة للإثم», къинош дуй, уьш летораха стагга Ӏалашвеш, ларвеш, юхавоккхуш, юхатухуш ду шун, Ӏуьйкъина деш долу ламаш. Вуьшта аьлчи, оцу хьадисан маьӀна хӀун ду? Нагахь муьлхха а цхьаъ буьйсина гӀаьттина ламаз деш хилахь, шеко а йоцуш, цо и стаг ларвийр ву цуьнгара къилахь долу хӀумаш довларха а, Ӏеса хӀумаш дуй, уьш лелорха а. وكان السلف رحمهم الله تعالى, сийлахь везачу Аллах къахетам бойла царех, хьалха дӀабахана болу салафаш хилла хьуна, بل وأجدادنا إلى عهد قريب. Цул совнаха гена йоцчу хене кхаччалц вай дайш цхьаьна хилла хьуна, لا يفرطون في قيام الليل, буьйсина гӀиттина ламаш дарна тӀехь ледарлонаш ца еш. أما في هذا العصر, ткъа хӀокху заман чохь лелаш дерг вай аьлчи, فقد انقلب ليل كثير من الناس إلى نهار وسهر. Дуккхачу нехан буьйса хӀо заман чохь дийне а йирзина, нах буьйсина дӀа ца буьйшуш, дийнахь санна сема Ӏаш бу. وفوتوا عليهم, и бахьана долуш, цара шайх ялийтина لذة مناجاة الله تعالى بالليل, буьйсина сийлахь везачу Аллахе къамел даран марзо. И буьйсинаш иштта сема а йогӀуш, цара уьш бевлла сийлахь везачу Аллахе къамел дар марзонах. ووصل تفريطهم إلى ترك صلاة الفجر. Цераха цхьаболчеран гӀуллакх Ӏуьйра ламаз Ӏадда а дуьтуш, Ӏуьйра ламаз юкъахь а дуьтуш, Ӏуьйра ламазана хьала а ца гӀовттуш, ледарло еш тӀе а даьлла. Уьш буьйсина сема Ӏар бахьана долуш. فعندما زار طاووس بن كيسان رحمه الله تعالى رجلا في السحر فقالوا. Муха а цкъа ТӀавус бин Кайсан, сийлахьчу Аллах къахетам бойла цунах, Ӏуьйкъина цхьа стаг волче вахана хилла иза. Оцу наха аьлла цуьнга: «هو نائم», – аьлла. «Вижина ву иза», – аьлла. Ӏуьйкъина са хилле хьалха йолуш йолу хан, Ӏуьйра ламаз хилле хьалха йолуш йолу хан ю, Ӏуьйкъе олу-кх вай цунах. Ӏуьйкъина и волчу стаг, и волчу вахча, бухахь болчара и вижина ву аьлла. قال, тӀаккха аьлла-кх ТӀавус бин Кайсан: «ما كنت أرى أن أحدا ينام في السحر». Ӏуьйкъина цхьаьллиг цхьа стаг вижина ву аьлла ца хетара-кх шена. Цхьа а стаг Ӏуьйкъина вижина Ӏаш ву аьлла ца хетара-кх шена хӀинццалц. فلو زارنا طاووس بن كيسان رحمه الله تعالى اليوم, сийлахь везачу Аллах къахетам бойла цунах, тахана и ТӀавус бин Кайсан вай долчу хьошалгӀа веача. فماذا عساه أن يقول عنا يا ترى؟ ХӀай вежарий, тӀаккха цо хӀун эр дара аьлла хета шуна? ХӀинца и ТӀавус бин Кайсан вай долчу зиярте веача буьйсина, Ӏуьйкъина, хӀун эр дара аьлла хета шуна цо? إن من رحمة الله عز وجل بعباده, сийлахь везачу Аллаха шен лайшах къахетам бина, وهبهم أعمالا يسيرة, царна цхьа атта йолуш йолу Ӏамалш елла. Царна цхьа атта Ӏамалш елла Аллаха, يعدل ثوابها قيام الليل, церан хуьлуш болу мела буьйсина гӀаьттина ламаш дар мела буй, цуьнга нислуш йолу. Буьйсина гӀаьттина ламаш дар санна мела болуш йолу, атта а йолуш, хала а йоцуш йолу Ӏамалш елла Аллаха шен лайшна къахетам бина. فمن فاته قيام الليل, цундела нагахь санна стаг буьйсина гӀаттаза виснехь, أو عجز عنه, я буьйсина гӀатта ницкъ боцуш, цун буьйса тӀехъяьллехь, فلا يفوت عليه هذه الأعمال. И Дала къахетам бина совгӀатана елла йолу и хала а йоцуш йолу Ӏамалш юй, уьш мукъане а юкъахь йита ца еза цо. Буьйсина гӀаттар ша юкъахь дитарх а, и Ӏамалш мукъане а юкъахь йита ца еза цо. لتثقيل ميزانه, хӀунда аьлча оцу Ӏамалша цуьнан мизан терза дуй, иза диканех дузур ду. وهذه ليست دعوة للتقاعس عن قيام الليل. ХӀара вай бийриг, буьйсанан хьалагӀовттар Ӏаддита аьлла кхайкхам бац шуна. Буьйсанан хьалагӀовттарах юхадовла аьлла кхайкхам бац шуна вай беш берг. إذ لم يفهم سلفنا الصالح رحمهم الله تعالى ذلك. ХӀунда аьлча хьалха дӀабахана болу вай салафу солихьаш буй, сийлахьчу Аллаха къинхетам бойла царах, церан иштта кхетам хилла а бац, буьйсанан гӀаттар хила а ца деза аьлла, буьйсанан гӀаттар юкъахь дита деза, буьйсанан гӀаьттина ламаш дан ца деза бохуш болу кхетам церан хилла а бац. بل كانوا ينشطون في كل ميادين الخير. Муххал цара массо а агӀон тӀехь, массо а майданаш, дикан майданаш тӀехь къахьоьгуш хилла. Массо а дикан аренаш тӀехь къахьоьгуш хилла цара. Вуьшта аьлча, цара буьйсанан дан дезаш долу ламаш деш хилла, Ӏуьйкъана гӀуьттий ламаш деш хилла. Иштта Ӏуьйкъана гӀаьттича дина долу ламазан санна мела хуьлуш йолу и атта Ӏамалш юй, уьш а юкъахь юьтуш ца хилла цара, уьш еш хилла цара. كما أن النبي صلى الله عليه وسلم قد دل صحابته الكرام. Вай Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен сийлахь болчу асхьабашна билгал йина хьуна, على بعض الأعمال السهلة. Цхьацца атта Ӏамалш. Цхьацца я хала йоцуш йолу Ӏамалш. لمن لم يستطع مجاهدة نفسه على قيام الليل. Буьйсанан хьала а гӀаьттина ламаш деш, къахьега ницкъ ца кхочуш волчун. Мегар дуй? Яъни вай Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен асхьабашна цхьацца атта Ӏамалш ю йовзийтина. И Ӏамалша буьйсанан гӀатта а гӀаьттина, ламаш дан ницкъ ца кхочучарна мехала ю. رغبة منه صلى الله عليه وسلم في حثنا على فعل الخير. Пайхамар вайн иштта атта йолу Ӏамалш йовзийтина, вай диканиг дарна тӀехьеха лууш, диканиг дарна вай тӀекхайкха лууш. ХӀунда? لتكثير حسناتنا, и диканаш дан а дайтина, вай диканаш совдовлийта, вай дика Ӏамалш алсам йовлийта. Мегар дуй? حيث روى أبو أمامة الباهلي رحمه الله، رضي الله عنه قال. Абу Умама ал-Бахилис, Аллах реза хуьлийла цунна, дийцина хьадис ду. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Аллахьан элчано элира аьлла: من هاله الليل أن يكابده. Нагахь санна муьлхха а стаг буьйсанан хьала а гӀаьттина, ламаш дар хуьлуш дацахь цунна, и ламаш дар цунна хала делахь, деза делахь, من هاله الليل أن يكابده, буьйсанан хьала а гӀаьттина ламаш дар стагана хала делахь. أو بخل بالمال أن ينفقه. И даьхни дуй, иза сагӀина ца даллуш стаг бӀаьрмециг велахь. أو جبن عن العدو أن يقاتله, я мостагӀчунна дуьхьал тӀом бан ца ваьхьаш ледерий а велахь. فليكثر من سبحان الله وبحمده. Цо алсам баха деза سبحان الله وبحمده бохуш долу зикр. Нагахь санна стаг буьйсанан гӀаьттина къахьега луш вацахь ламаш деш, шен даьхни сагӀина дӀа ца даллуш и пис велахь, мостагӀчунна дуьхьал тӀом бан ца хӀуттуш, и кхоьруш велахь, سبحان الله وبحمده бохуш долу зикр алсам дан деза цо. فإنها أحب إلى الله من جبل ذهب ينفقه في سبيل الله عز وجل. ХӀунда аьлча и дешнаш алар Аллахьан дукха деза, цхьа лам деши Аллахьан новкъахь сагӀина дӀабаларал. والأحاديث التي سأوردها, хӀокху жайни тӀехь ас дагарден долу хьадисаш, ас дуьйцун долу хьадисаш, إنما هي فضائل أعمال, езачу Ӏамалех лаьцна хьадисаш хир ду, ثوابها كقيام الليل, царех хуьлуш болу мела, буьйсина, Ӏуьйкъина, гӀаьттина, ламаш дар мела санна болуш йолу. أهداها لنا رسولنا صلى الله عليه وسلم. И Ӏамалш вай элчано вайна совгӀат дина елла ю. И Ӏамалш вайна вай элчано совгӀат дина елла ю, хӀунда لزيادة حسناتنا, вай диканаш совдовлийтархьама а, وتثقيل ميزاننا, вай мизан терза диканах даздархьама а, فحري بنا العمل بها. Цундела вайна тӀехь декхар ду, вай хьакъ ду оцу и Ӏамалш яр. И Ӏамалш яр. والتي من أهمها, кхидӀа шайн хуьлуш болу мела Ӏуьйкъина гӀаьттина ламаш дар санна йолу Ӏамалеха коьртанаш юьйцур ю вай. Хьалхара Ӏамал: أداء صلاة العشاء والفجر في جماعة. Пхьуьйра ламаз а, Ӏуьйра ламаз а маьждигехь дар ду. عن عثمان بن عفان رضي الله عنه أنه قال, Ӏусман ибн Ӏаффана, АллахӀ реза хуьлийла цунна, дийцина: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, АллахӀан элчано элира аьлла: من صلى العشاء في جماعة, нагахь санна муьлххачо а пхьуьйра ламаз жамаӀатехь дахь, كان كقيام نصف ليلة, ах буьйсина ламазаш деш и буьйса денйинчу санна ял хир ю цунна. ومن صلى العشاء والفجر في جماعة, ткъа пхьуьйра ламаз, Ӏуьйра ламаз жамаӀатехь динчунна, كان كقيام ليلة, ерриге буьйса ламазаш деш денйинчу санна ял хир ю. لذلك ينبغي الحرص, цундела суьтуьр хила деза, къахьоьгуш хила деза, على أداء الفرائض في المساجد جماعة, фарз ламаш маьждигашкахь жамаӀатехь дан гӀерташ. وأن لا نفوتها البتة, ламаз маьждигехь жамаӀатехь дар юкъахдита а ца деза цкъа а, хӀунда, لعظم أجرها, цуьнан ял чӀогӀа йоккха йолу дела. خصوصا العشاء والفجر, къаьсттина жамаӀатехь маьждигехь дечара юкъахдита ца деза пхьуьйра ламаз, Ӏуьйра ламаз. فهما أثقل الصلوات على المنافقين, хӀунда аьлча пхьуьйра а, Ӏуьйра а ши ламаз мунафикъ нахана уггаре дазлуш долу, дан хала хуьлуш долу ши ламаз ду. ولو يعلمون ما فيهما من أجر, и Ӏуьйра ламаз, пхьуьйра ламаз жамаӀатехь маьждигехь дича хуьлуш йолу ял мел йоккха ю шайна хиъча, لأتوهما ولو حبوا, голаш тӀехь текхаш баьхкина а, и ши ламаз дан богӀур ма бара уьш. كما أخبر بذلك النبي صلى الله عليه وسلم. Цунах дерг вай пайхамара шен къамелехь билгал ма-дарра. ومن ثوابهما, пхьуьйра ламаз, Ӏуьйра ламаз маьждигехь жамаӀатехь дича хуьлуш болу мела, أن لكل واحد منهما ثواب قيام نصف ليلة. Цу шина ламазах хӀоранна а, ахь и маьждигехь жамаӀатехь дича, ах буьйса ламазаш деш денйинчу санна мела хуьлуш бу. Ах буьйсина дӀа а хӀоьттина, ламаз тӀера дӀа а ца волуш, ах буьйса ламазехь яьккхинчу санна ял хуьлуш ю, ахь пхьуьйра ламаз маьждигехь жамаӀатехь дича. Иштта Ӏуьйра ламаз жамаӀатехь дича, шиъ а ахь маьждигехь дича жамаӀатехь, ерриге буьйса ламаз тӀера дӀа а ца волуш, ламазехь денйинчу санна, ламазехь яьккхинчу санна ял хуьлуш ю. ШолгӀа Ӏамал: أداء أربع ركعات قبل صلاة الظهر. Делкъа ламаз дале хьалха диъ ракаӀат суннат дар ду, вуьшта аьлча, шишша ракаӀатехь ши суннат ламаз хуьлу-кх и. عن أبي صالح رحمه الله تعالى مرفوعا مرسلا. Абу Салихьа, сийлахьчу АллахӀа къинхетам бойла цунах, пайхамара элира аьлла дийцина, оцу юккъехь асхьаб хьахош воцуш, أن النبي صلى الله عليه وسلم قال, пайхамара элира аьлла: أربع ركعات قبل الظهر, делкъа ламаз дале хьалха деш долу диъ ракаӀат, يعدلن بصلاة السحر, буса Ӏуьйкъина деш долчу ламазе нислуш ду шен дозаллехь. ЯӀни, Ӏуьйкъина деш долу, буьйсанна гӀаьттина деш долу ламаз дуй, и санна деза хуьлуш ду делкъа ламазан хьалхара деш долуш диъ ракаӀат. ومن مزايا هذه الركعات الأربع, оцу делкъа ламазал хьалха деш долу диъ ракаӀатан дикаллех ду, أنها تفتح لها أبواب السماء. Царна стигалан неӀарш юй, уьш дӀайоьллуш хилар. Уьш стигал Далла тӀе хьалаягӀийта, хьаладагӀийта и дина долу ламаш, неӀарш дӀайоьллу царна. لما رواه أبو أيوب الأنصاري رضي الله عنه, хӀунда аьлча Абу Айюб ал-Ансарис дийцина хьадис ду, أن النبي صلى الله عليه وسلم قال, пайхамара элира аьлла: أربع قبل الظهر, делкъа ламазал хьалха деш долу диъ ракаӀат дуй, суннат, تفتح لهن أبواب السماء, царна стигалан неӀарш дӀайоьллуш ю. ولهذا كان النبي صلى الله عليه وسلم يحرص كل الحرص على أداء هذه الركعات. Цундела вай пайхамар гуттар а чӀогӀа и диъ ракаӀат дан гӀерташ хилла ву хьуна даимна. وإذا فاتته لأي ظرف طارئ, цхьа бахьана а нисделла, муьлхха а цхьа хӀума тӀе а Ӏоттаделла, и делкъа ламазан хьалха деш долу и диъ ракаӀат шен юкъахь дисча, قضاها بعد الفريضة ولا يتركها, Ӏадда а ца дуьтуш, и фарз делкъа ламаз ша дина ваьллачул тӀаьхьа деш хилла цо уьш. Делкъа ламазан хьалхара диъ ракаӀат, цхьа бахьана а хӀоьттина шен юкъахь дисча, делкъа ламаз динчул тӀаьхьа деш хилла цо. حيث روت عائشة رضي الله عنها أنها قالت, Аллах реза хуьлийла цунна, Ӏайшата дийцина-кх: كان إذا لم يصل أربعا قبل الظهر, пайхамара ша делкъа ламазал хьалха диъ ракаӀат суннат данза висча, صلاهن بعده, делкъа ламаз динчул тӀаьхьа дора уьш. وفي رواية أخرى قالت, оцу хьадисан кхечу хаамехь аьлла цо: كان إذا فاته الأربع قبل الظهر, делкъа ламазан хьалхара диъ ракаӀат шен юккъахь дисча, صلاها بعد الظهر, делкъа ламаз динчул тӀаьхьа дора цо. ولذلك من فاته صلاة الأربع ركعات, цундела нагахь муьлхха а цхьанна делкъа ламазан хьалхара и диъ ракаӀат суннат ламаз юккъехь диснехь, أو لم يتمكن من أدائها لظروف عمله, я шен цхьа болх беш хилар бахьана долуш, и делкъа ламазан хьалхара и диъ ракаӀат суннат цунна дойла ца хиллехь, مثل بعض المعلمين, масаллин эр ду-кх вай, цхьацца болу хьехархой, университеташкахь, ишколашкахь хьоьхуш хуьлу, и ламаз дан йиш йоцуш буьсу уьш. فلا حرج من قضائها بعد انتهاء عمله ورجوعه إلى منزله. Шен болх чекхбаьлла, шен хӀусаме ша цӀа вирзича, и ламазаш цо доькъуш дарах цхьа а хӀума дац хьуна. قال أبو عيسى الترمذي رحمه الله تعالى, сийлахьчу Аллаха къинхетам бойла цунах, Абу Ӏийса ат-Тирмизис аьлла: والحديث يدل, оцу хьадисо вайна гойтуш ду, билгалдеш ду, على مشروعية المحافظة على السنن التي قبل الفرائض, фарз ламазашла хьалха деш долу суннаташ дуй, уьш а лардан дезаш хилар, уьш даа дезаш а, леррина лело дезаш хилар. وعلى امتداد وقتها إلى آخر وقت الفريضة, иштта оцу хьадисо вайна гойту, оцу фарз ламазца деш долу суннат ламаз дуй, цуьнан ханна и фарз ламазе хан дӀаяллалц яхлуш хилар. Фарз ламазе хан дӀаяллалц, оцу суннат ламазе хан ю. وذلك لأنها لو كانت أوقاتها تخرج بفعل الفرائض, ХӀунда аьлча и фарз ламаз дан ма диннехь, оцу фарз ламазца деш долу суннат ламазийн хан дӀайолуш елахьара, لكان فعلها بعدها قضاء, тӀаккха фарз ламазал тӀаьхьа и деш хилча, доькъуш деш хир ма дарий иза. وكانت مقدمة على فعل سنة الظهر. Делкъа ламазан суннат дан цул хьалха дан дезаш хир дарий тӀехь. وقد ثبت في حديث الباب. ХӀокху декъа юкъехь вай дешна хила долу хьадис дуй, цо билгалдо: أنها تفعل بعد ركعتي الظهر. Делкъа ламаз динчул тӀаьхьа деш долу ши ракаӀат дуй, и ши ракаӀат дина ваьллачул тӀаьхьа деш ду и ши. Яъни, делкъа ламазан хьалха юкъахь дисина диъ ракаӀат дуй, иза делкъа ламазан хьалха юкъахь дисина. Делкъа ламаз дой, тӀаккха делкъа ламазан тӀаьхьа долу ши ракаӀат суннат ламаз дой, цул тӀаьхьа ду иза. ذكر معنى ذلك العراقي. И маьӀна, и кхетам ал-Ӏиракъи вуй, цо хьахийна бу хьуна. قال, цо аьлла: وهو الصحيح عند الشافعية, шафиӀи мазхӀабехь болчарна гергахь нийсах дерг ду иза. Кху тӀехь дерзадо вай. والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله.